Русскӧй печка праздник вылӧ локтӧ, квас миянлысь пешлӧ. А квассӧ пешлӧ, квас из бурака. Горыс сія, конечно, деревняас шонтіс, пӧжасис, пусис, дӧс, мый коліс, сія горыс керис. Но чтоб и гор вылас вӧлі кайны, шонтісисӧ, спинат висьӧ. Кайин, спина вылат водін, сія шонтас тэнӧ. Пес тэчан сэтчин, басӧка колӧ пессӧ тэчны, чтоб жарӧн сія лонтісис. А гор одзас эшӧ пироггез пӧжалісӧ, шаньгаэз сякӧйез, шыдӧсовӧйез, картошкаись керлісӧ. Старенькие узорные, тонкая резьба, до чего ж просторная русская изба. Эх, до чего ж просторная русская изба. Не изба — загляденье, всем гостям на удивленье. Хозяевам не тесно, и гостям найдётся место. Деревняын, ну, ӧддьӧн праздник, и ми этӧ заборрез дӧс украсили, кинлӧн мый эм. Ме, например, ӧддьӧн любита гӧрддзыны половиккез, круггез, и вот дӧс ми украсили этӧ, дӧс менам работа. Тіян деревня Маскальын горресӧ эшӧ унаэз видзӧны? Да, почти каждӧй керкуын, почти каждӧй керкуын. Миян насчёт этого нормально. Деревня эм деревня. Любовь Демьяновна, кыдз гор отсалӧ оланын? Гор ӧддьӧн отсалӧ, сэтчин и пӧжамӧ, и тшак косьтамӧ, и ми сэтчин калега пӧжамӧ, и ми сэтчин супсӧ пуамӧ, сэтшӧм чӧскыт супыс лоӧ, ӧддьӧн даже вкуснӧй, наваристӧй сэтшӧм, нянь пӧжаламӧ, гор вылас косьтамӧ, ну, обувь и кӧмкӧт. Вот. Ну, ӧддьӧн сія миянлӧ, печка-матушка, ӧддьӧн миянлӧ сія отсалӧ. Ага. Оланын ӧддьӧн. Тіян горлӧ уна годдэз? Миян горлӧ, ну, наверно, лет 20 уже, лет 20. Ну-ка, инькаэз, локтӧ жӧ, пыраламӧ сэтчӧ нянь челпаннэз валяйтны. Ой, локтӧ, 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 локтӧ. Велӧтчыштам пыдньывны. Не стесняйся. Ничего, типа, не потеряй. Бывает всякое. Нет. Хозяйка хорошая. Вот, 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 чтобы не было. Няньсӧ этчӧ пуктамӧ, тесто рочӧн шуамӧ. Сідз, пизьнас пизьналыштамӧ немножечко и орсамӧ. Вот, видзӧт, кыдз валяйтамӧ. Давай кыкӧн пондыламӧ. Эстӧн киӧн оз кол уджалны, чтоб сійӧ вӧрӧтны, ӧні мамыс знайтӧ, киӧн оз, ӧддьӧн токо мотрайтӧ, ага. А тэ вот кыдз орсамӧ. И орсан, и уджалан лоӧ. Ну-ка, давай, пондыл. Ну-ка, ну-ка. О, чтоб чеччалыштіс. Чеччалыштӧ, значит, сэтчӧ воздухыс пырӧ. И сія каравайыс, кыдз шуам, челпаныс, лоӧ небытжык, синмажык. О, вот, вот. Эшӧ и шуан, он куж. Дӧс кужан. Вот. Адззан, ӧні кужӧмыс и петіс. Сідз, вот, ӧні сійӧ вот этчӧ пуктамӧ, вот этадз. Переверни, переверни. Вот так. Молодец. И дорресӧ лэбтыштамӧ, чтоб нія эз лякасьӧ ӧтамӧдныскӧт. Вот. Невна кадыс пройдитас, ваяс хозяйкаыс зыр пуовӧйӧ, сія кузь ӧддьӧн сылӧн ручкаыс. Сэтчӧ сія этадз пуктыштас токо и горӧ сюйыштас. Иди посмотри, как горячо там в печке. Ой, ещё. Игрушками с ним идёт. Нет. Русскую печку ты раньше видела? Если только на картинках, и то в таких старых книжках. А сегодня я первый раз увидела глазами вживую русскую печку, да. Очень я удивлена. Чему ты удивилась? Удивилась, как это всё в старину делали, как это горячо на самом деле. Я даже вот сейчас стою, мне так тепло, очень тепло. Сейчас, сейчас, сейчас. А будя. Эшӧ ӧтік, ну. Ну, чем мы будем? Горыс вартӧм, говорит, вартлісӧ горресӧ. Стариннӧй гор, но. И ӧддьӧн жара пӧжалӧ, успевай только сюйыштны, кыскыны. Дона гӧссез, локтӧ, ме тіянлӧ, пырам баняӧ, мыччала, кыдз керӧны кунва, кӧдӧн кӧркӧ миссисӧ, юррез миссьӧтісӧ, миськалісӧ сійӧн керкуэз, песлалісӧ сійӧн паськӧм, чтоб вӧлі чистӧй. Кӧркӧ матегыс эз вӧл, порошокыс эз вӧл. Вот этӧн ми и пользовались. Быдӧс сійӧн керимӧ. Локтӧ, мыччала ме тіянлӧ. Этчӧ ми пуктамӧ пӧим ведраас. Потом ми сійӧ завариваем кипятокӧн. Пым ваӧн, чтоб вӧлі ваыс пым, по-кудымкарскӧй дзирыт, если нія озӧ вежӧртӧ. Этчӧ ми сійӧ тэчамӧ, потом ми сійӧ султӧтамӧ гор одзӧ. Вот этадз султӧтамӧ и видзамӧ ми сійӧ сэтӧн, пока сія оз ло чистӧй. Ӧддьӧн ваыс лоас чистӧй, сӧстӧм. Пӧимыс пуксяс улдӧрас. Ӧддьӧн лоас бур. Сія лоас мыльнӧй ваыс. Тэныт здоровье, чтоб коккет эз висьӧ, чтоб тэ котрасин басӧка, бытшӧма, чтоб тэнат здоровье вӧлі, спинаыт эз вись, колӧ ытшкисьны, колӧ куртны, колӧ ай-мамлӧ отсасьны, чтоб тэ вӧлін боёк. Русскӧй печка и баняыслӧн печкаыс, ну, сія ӧтік слово, но нія совсем разнӧйӧсь. Баняас мийӧ шонтам ва, шонтам банясӧ, сійӧн мийӧ миссямӧ, пар сэтчӧ сетамӧ, сійӧн мийӧ пылсямӧ, быдӧс сійӧ керамӧ. А керкуас, печкаас, кыдз сія шусьӧ русскӧй печка, ми сэтчин быдӧс пӧжаламӧ, пуамӧ, сэтчин кӧркӧ челядьӧс миссьӧтлісӧ, сэтчин кӧркӧ отирсӧ миссьӧтлісӧ. А кӧр эшӧ пондасӧ шогалны, горас нійӧ эшӧ сюйыштлісӧ. Баня горсӧ чышкасӧ быдӧс, сэтчин пуктасӧ тряпка или половичок кытшӧмкӧ, и сэтчин мортсӧ сюйыштӧны, коккезнас одзланьӧ сюйыштасӧ, чтоб юрыс ӧддьӧн эз вӧл жар сылӧ. И сійӧ сэтчин видзӧны, чтоб сія шоналіс ӧддьӧн. Вот после этого, ну, сылӧн кыдз бы это продитіс болезньыс, кӧда сылӧн вӧлі. Сійӧ сэтчин лечитлісӧ. Вот ме кери тіянлӧ кунва, гӧссез дорогӧйез. Вот ӧддьӧн сія ваыс полезнӧй, сія небытик. Ӧнӧдз ме сійӧн пользуюсь. Ме сійӧн сарайын миссьӧта стенаэз, чтобы менам типпес эз заразитчӧ некытшӧм болезннезӧн. Оджасывнас баня ломті, оджасывнас баня ломті, баня ломті, баня ломті, баня ломті, кунва кери, баня ломті, кунва кери, кунва кери, кунва кери, кунва кери, юр миссьӧті, кунва кери, юр миссьӧті, юр миссьӧті, юр миссьӧті, юр миссьӧті, чикиськыи, юр миссьӧті, чикиськыи, чикиськыи, чикиськыи. Кузь чикисяс, гӧрд ленточка, кузь чикисяс, гӧрд ленточка, гӧрд ленточка, гӧрд ленточка. Этӧ керӧны пуись. Сія шусьӧ липа, и сія лыка, сія шусьӧ. По-русски. Сійӧс это, значит, заготавливают, а потом это, кыйӧны, керӧны. Соня, висьтал. Кыдз сія шусьӧ но? Керӧны сэтісь мочалка. Мочалка. И кӧркӧ этӧн миссьылісӧ. Вместо губки. Можно использовать вместо губки. Ӧні тожӧ миссьӧны. И посуда можно миськалны. Ӧддьӧн бура зыртӧ. А деревняас, значит, быдлаын горыс. Горыс ӧддьӧн ыджыт, сія абу кирпичись керӧм, сія вартӧм. Эстӧн миян куйлӧны вот эта лопата, этӧн мийӧ сюямӧ пес горас. Вот этчӧ пуктамӧ пессӧ, и сэтчин сюйыштамӧ. Или нянь пондам пӧжалны. Пуктам сэтчӧ формаэсӧ или сковородаын. Этчин тожӧ сійӧ сюйыштан, эшӧ и бӧр сійӧ жӧ кыскан. Вот сійӧ этадз велдӧрас сэтчин видзамӧ. Нянь зыр сія шусьӧ. Вот эта миян сковородник. Кӧдӧн пӧжасямӧ мийӧ. Вот этадз сковородасӧ босьтам. Этадз сэтчин ми сійӧ сюйыштамӧ. И сідз жӧ бӧр кыскамӧ, потому что сія сэтчин ӧддьӧн пыдына, ылына колӧ сюйыштны. Вот этӧн ми сійӧн керамӧ. Этчин керам. Эта миян палка, сэтӧн ми косьтам это, кӧдӧн миссьӧтам посуда да мый, вот тряпочкаэсӧ. Этчӧ ӧшламӧ кӧр кеписсез, носкиэз кӧр вамасӧ, нійӧ тожӧ, этісянь шонытыс кайӧ, ми сійӧн сэтӧн косьтамӧ. Эта миян ухват. Вот эттшӧм. Эта важся ни ӧддьӧн, наверное, мекӧт ӧтгодся сія. Вот ми сійӧн этадз кыскамӧ, ваыс сэтчин шоналас, и сэтчин бӧр сюйыштамӧ. Вот сідз ми сійӧн уджаламӧ, эттшӧм миян гор. Софья Ивановна, а кыдз колӧ пессӧ горас сюйны? Этадз ми сійӧ пуктамӧ сэтчӧ. Этадз. Потом тэчамӧ вот этадз. Вот этадз. И опять велдӧрас этадз. Этчӧ сюйыштам симӧт. И вот сія костёрыс сотчӧ. Сотчӧ, сэтчӧ тшыныс петӧ. Вот эттшӧм миян печка. А здесь ручей, но он, видимо, всё-таки не ручей, а родники. Специально поехала сюда, потому что, ну, далекая деревня, и я хотела посмотреть, как здесь живут люди, именно в далекой деревне, в малочисленной деревне. И очень много интересного узнала, на самом деле. И так приятно смотреть, как женщины хранят свои традиции, как они с любовью об этом рассказывают. Это здорово очень. И везде так радушно встречали совершенно незнакомых людей. Ну, это здорово, в городе такого нет. Для вас что русская печка? Я так поняла, это, ну, главный член семьи. Тырмӧ ни ведь натьтӧ стряпайтны-то, медбӧрья уже пироггезны босьталатӧ, да? Медбӧрья, что... Ну, давайте босьталам. Спасибо этому дому, пойдём к другому. Завершаем. Сейчас проверю, там сотчӧны я. Сотчӧны я. Тупӧссезны так и пӧжаламӧ. Варенье есть, Валя, не хочешь? Ого, тупӧссез брошу. Ага, ну ладно. Сы коста, кӧр уджалатӧ, невна на юасьышта: гор би одзын кыдз пӧжассьӧ, мыйын бур петӧ пӧжасыс? Ну, горас, наверно, шаньгаэз медбурӧсь петӧны, русскӧй горас, когда вартам горас. Султӧтамӧ тесто. Сэсся лэбтісяс, керам начинка, сы коста, пока тестоыс лэбтісьӧ, картошка, шыдӧс. Сэсся пӧжалам. Эта тіян горыс, ті хозяйка? Эта мамалӧн горыс. Эстӧн олісӧ миян родителлез. Уна годдэз натьтӧ горыс тіянӧс вердіс чӧскыт шаньгаэзӧн да быдкодь пироггезӧн. Уна годдэз вердіс, но мама вот абу год кык, а ми ещӧ талун эстӧн пӧжалам шаньгаэз. Пымӧсь да чӧскытӧсь. Чӧскытӧсь. Да, пожалуйста. Рефат Николаевич, пешлы, пожалуйста. Лекар. Пӧжалны колӧ, ага. Да. Ой, спасибо. Какая вкуснятина. Спасибо большое. Ми казялімӧ, что тіян горыс ещӧ басӧксьӧтӧм, рисуйтӧмась сы вылын. Кин тіян сэтшӧм бытшӧм рисунок рисуйтіс? А сія миян сой, сія мыччалӧ талун мастер-класс, и сія горсӧ украсила. 18-19 векын ветлӧтлісӧ красильщиккез и рисуйтлісӧ керкуэзын. Но керкуэзсӧ рисуйтлісӧ, кӧдна более зажиточнӧйӧсь вӧлісӧ. Ми талун мастер-класс мыччалам печка вылын. Вот ӧті рисунокыс, киннэс пырисӧ, вот мымда миянлӧ вермисӧ и рисуйтісӧ. Ягӧдоккез нія миян лоӧны челядь, цветоккез нія асьныс хозяеваэс, и эта листоккез нія кыдз продолжение жизни. Кужись киа инькаэз нянь кӧвдалісӧ, чӧвпаннэз горын пӧжалісӧ, а ӧні сылӧ колӧ шоччисьны. Эта понда вевттямӧ чышкӧтӧн. Гори шонтӧ, гори косьтӧ, гори пуӧ быд сёян. Гори сьӧтӧ, гори сьӧтӧ, гортӧ батюшко миян. Ох тӧ, гор миян, гор, ӧксьӧм да сьӧм ягӧдкӧд, сійӧ тэнӧ берегитӧм, ӧдйӧ нӧшта да любитӧм. Ми «Русская печка» проводим на разных территориях. Деревняэз уже вӧлісӧ: Порошево, Левичи, Чураки, Чазёво, сейчас вот в Маскалях. Прежде чем провести печку, мы, конечно же, спросили у жителей, можем ли мы провести вместе с вами этот праздник. Жители сказали: да. Мы очень им благодарны, рады за всё, что вот у нас здесь происходит. Конечно, большое спасибо жителям. Первый раз здесь, на этом празднике. Раньше не были. Очень всё нравится. Русскую печку видели? Стряпали в печке? Видели, и пельмени стряпали, и печку видели. Всё видели.